ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓗꓳ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓝꓲ꓿ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟꓳꓻ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓔ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓟꓳ ꓓ꓿ ꓗꓳ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓫꓴ ꓥꓳ ꓕꓳ ꓑꓶ ꓢ ꓑꓶ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓡꓳ ꓟꓳ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓢ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓴ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓲ ꓢꓲ ꓝꓮꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓛꓲ ꓝꓲ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓠꓴ ꓫꓵꓸ ꓟꓸ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓘꓴ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴꓸ ꓕꓱ ꓪꓽ ꓞꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓠꓽ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓴ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓲ ꓢꓲ ꓝꓮꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓓꓯ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓢ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓽ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓓ ꓕꓱ ꓡ ꓓꓻ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓥ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓵ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓟ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓪꓴꓻ ꓗꓷ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓡꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓛꓵꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓓꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓻ ꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓓꓻ ꓡ ꓐꓯ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓡ ꓘꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓟꓬꓽ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓙ ꓖꓴ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓠ ꓞꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓐꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓟꓬꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓧꓶꓽ ꓚꓲ ꓗꓸ ꓛꓲˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓬꓯꓼ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓣꓳ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓢꓲꓽ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓻ ꓪꓴꓽ ꓒꓬꓽ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓒꓬꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓧꓳꓽ ꓠꓸ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓞꓲꓼ ꓫꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓚꓰ ꓫꓱˍ ꓟ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓮꓸ ꓛꓲ ꓮꓸ ꓘꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓑꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓻˍ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓛꓲ ꓟꓬ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓢꓲ ꓢꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓱ ꓑꓱ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓐ ꓡ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓛꓵ꓿ ꓗꓴ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓚ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓡ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓐꓳ ꓜꓳ ꓗꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓢꓯꓸ ꓡꓯ ꓣꓱꓽ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓡ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓔꓲ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓔꓲ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫ ꓐꓯ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓚ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓐꓰ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓖꓶˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓗꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓮ ꓔꓲꓸ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓟꓯꓼ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓔ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓔ ꓟ ꓪꓽ ꓤ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽ ꓡꓰ ꓟꓵꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓒꓵꓽ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓟꓵꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓲ ꓒꓲꓼ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓒꓬꓹ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓰꓳ꓾ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚꓳ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓫꓱꓽˍ ꓟ ꓞꓳ ꓜꓴˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓣꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓲ ꓟꓬꓱ ꓓꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓐꓲ-ꓡꓲ ꓖꓶ-ꓦ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓔꓲ ꓬꓰˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓣꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓚꓵ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓷ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓐꓳ ꓡꓳ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬ Cheap grace ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓚ ꓚ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓤ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓗ ꓙꓱꓽ ꓗ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓱꓽ ꓗ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓙ ꓗꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓚ ꓪꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓔꓲ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙ ꓗꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓧꓶꓸ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚꓳ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓟꓶˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓫꓬꓼ ꓕꓱ ꓐ ꓡ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓞꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ cheap grace ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓘꓳ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓓꓯ ꓠ ꓬꓰ ꓙꓰ꓾ ꓣꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓛꓲ ꓟꓬ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓟ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓞꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓟ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓞꓳ ꓫꓱꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓖ ꓙꓳˍ꓿ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓐꓯ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫ ꓒꓵꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓙ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓗꓴ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓞꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓬꓯꓼ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓗꓷ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓞꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓞꓲ ꓧꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓖꓪꓽ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓙꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓸ ꓔꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓖꓴ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓱꓽ ꓬꓲ ꓕꓳ 2 ꓕꓱ 13 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓢꓪ ꓘꓶꓽ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓧꓳꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓪ ꓧꓶꓽ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓞꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓛꓱ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓙˍ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓵ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓢꓪ ꓧꓶꓽ ꓔꓲ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓗꓷ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓷ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓵ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ 18 ꓕꓱ 19 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓠꓴˍ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓚꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓝꓸ ꓟꓲ ꓕꓳ 13 ꓕꓱ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓬꓲ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓲꓸ ꓙꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓥ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓙꓽ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓖꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓞꓳ ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓶꓸ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓚꓬꓹ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓾ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓧꓪꓽ ꓜꓲꓽ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓤꓲꓻ ꓠꓹ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓟꓶ ꓤ ꓗꓷ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓓꓻˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓓꓻˍ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓶꓻ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓫꓵꓼ ꓥ ꓟ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓫꓵꓽ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓧꓪꓽ ꓙꓽ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓕꓽ ꓒꓲ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓕꓶꓻ ꓞꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓫꓵꓼ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓟꓶˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓾ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳꓽ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓗꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓯ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓙ ꓖꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓷ ꓔ ꓚꓵ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓬꓲ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓬ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓔꓶ ꓙꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓱ ꓡ ꓟ ꓮ ꓘꓶ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓙꓳˍ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓒꓱ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓫꓸ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓙꓲ ꓟꓳ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓶ ꓙꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓔꓶ ꓙꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓼ ꓐꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓓꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓞꓳ ꓜꓲ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓘꓶ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓼ ꓐꓳˍ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓢ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓬꓱ ꓓꓳ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓒꓱ ꓡ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓸ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓰ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓬꓲꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓬꓲꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓬꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ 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 ꓡꓰ ꓒꓵꓽ ꓠ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓫꓬꓼ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓫꓬꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓳ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓣꓳˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓞꓼ ꓐꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓓꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓶ ꓗꓷꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓗꓷꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓲ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓝꓴꓸ ꓔ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓤ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓸ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓛꓱ ꓟꓬ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓳ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓝꓲ꓿